Tó, tui aijja fonná foijjós né? Náki no foros? Eddúkka forer. Kiyá eddúkka forer? Ar aijja raittú medhamottú zurani aiyí. Tuáñrattú gúm aibár agottú medhamottú gúm aigiyói dé? Ji. Kiyá endilla kiyólla óiye? Tuáñrar medhamottú kiyólla age gúm aigiyói? Háilla gúm no zadé tolla. Háilla gúm no zadé tolla né ki? Afá, tuáñr uggúa bidiyór mazé hone komen goijjé dé? Añár uggúa bidiyór mazé ekzone komen goijjé dé. Ó accá, hondilla goijjé dé komen hoón sai? Beci háraf hotá hoiyé né ki? Nam no hoiyum, nam hoilé to ki hoitam? Ki hoiba? No hoiba dé re, ar endilla óile. Hoi do. Ei cób rastar fua ókkol. Cób rastar fuain né ki? Maa babur fuain no. Rastar fuain. Mane, eder maa zodi bála óito, maa bála no né ki? Ar ten saron bekkín asó to. Maa kiyólla bála no óito? Í keén hoón dé afá, asó asó hoón, bála gorí hoón na. Taile bála ói komen goittó. Maa háraf. Maa háraf dé? Óile rastar fuain hoiyó. Tóile rastar fuain óile rasta ána maa óibo. Maa kiyólla háraf óito, tóile rasta háraf óiye dé. Ende fua hondilla bála óibo? Rasta háraf óile fua yó háraf firi. Eé, ítarar boinoré bikri gorí ítara neca goré. Yá abar necar orká ki ói? Hotá kiyá no fuain gom no háraf yían hoilé? Ítara maar córil bikri gorí ze thiañ ane, suri gorí thiañ égin, égin loiyére. Suri gorí thiañ loi aníye dé? Hikká gorí? Ó bazi, hoto dhoilla hoór. Izzot uore zaibo. Karon ítar femilir moddé to bekkún córil bikri gorí hái. Córil besi gorí hái dé? E, keén hoór afá? Tor córil biyari né ki né? Ítalla ítarau onno zonor maa boinoré illa mone goré. Ó né ki? Tuáñr hotá bóli añáttu beci háñsi añár. Añárattún córil bikri gorí hán no foibo. Córil besi háita? Tói endilla óile córil besi há no foille sur gorí háiba né ki? Keéngorí háiba? Cúna, tuáñr moton zanuar ókkolore kinar kémota rakí. Zanuar? Tóile zanuar kino de né ki? Tóile tuáñra zanuar kinibálla kémota asé dé, manúic kinibálla no? Añáráre kinit keu no faribó. Há? Tuáñra kina foribó dé. Maiyafuaindóre kina no foré, maiyafuaindé, zamai óile to thiañ di kiniyóre, buijjó né? Maiyafuain kina no foré, morottún kina foré dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár fel folowar zará asón, taráre hoitó saidde. Ji, ji, afá, hoó na. Aññí tuáñr felan fóruwal no na. Somosya nái, hoi faribá. Ehón óiye dé báda mac, onorá sotorko tákiban. Ó, accá, añára sodorot tákitam né? Thík asé. Aijja óitu sodorot tákim, deri osubida nái, górot no tákim. Thík asé, tóile afá, zeçé tákim, tákim eriya. Toi giya ki báda maccá kuñur keén dé? Báda maccá kutta beci hóraf. Báda maccá kutta hóraf dé? Ó, kuñur hóraf dé, kúno zane kutta ín. Toi kuttaye gáu gáu goríbo né honó? Buijjó né, gáu gáu gorí gorí maincóre kamot dibo. Gáu gáu gorí koñribo dé? Tóile úñcot táka foribó deri, thík asé? Onorá sotorko tákite hoóir, onorá sotorko tákiban, kamot. Thík asé, añára cótanor mazé tákim deri, osubida nái. Thík asé. Dile ehón báda maccá, kuñre zehón kamot dibo, beci somosya ói zagói. Beci somosya? Honó somosya nái, hácfatal asé. Indijin soddúa mari dile ham céc.